Jirpi jirpo kedo-an lapen phusar phisar kedo-an atum aphan pini neli Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli kardom pen pejirlo, kardom. Aphrangsi neli bikhekkoi Karbi akhei atum aphan alamsi neli jasemet kachethan damji ninghang. Kopi athesi ili so Karbi atum methang ahavar, methang alongri, methang alongpat, kopi athesi ili ibiri bithung lapen thengpi thengphrang lapen aparta arlong sangti lahai ilitum chejor nangkok, labangso alamthe neli jasemet kethe keding atum aphan kechoningriji, kangtung mate kepachiniji alamthe ke lahenlo. Ilitum ahavar angbong non lapusonsi thengpi thengphrang sitame avebomlo. Kopi apotsi labangso thengpi thengphrang avebom, labangso alamthe chethan nang mena. Ilitum Karbi akhei atum voreng avarsai ilitum long un-e. Voreng avarsai avedet pen ajoksi ilitum ahavar ke thengpi thengphrang ta avebomlo, arlong ta avebomlo. Pi apotsi voreng avarsai avedet apotsi, ilitum asomar dokok apotsi labangso thengpi thengphrang pen sitame chejor nangkoklo, ihem eri chelang nangkoklo, ipiso iso chelang nangkoklo. Ilitum voreng avarsai jongsi, ili Karbi akhei atum aphan jongsi voreng avarsai pilo le putangte, halabangso thengpi thengphrang ke chejor jokplotji. Athema voreng avarsai do tangkoklo ke, halabangso thengpi thengphrang ke chejor jokplotpo. Halabangso thengpi thengphrang pen ajok ilitum tomon keme longpo, lapen aparta weather sitame mesen longpo. Bonta me ilitum akhei ke, Karbi Anglong ahavar ke, ilitum anglong ser anglong pu ilitum chipunak asonlo. Voreng avarsai longledetlo, karbar choklem nangkoklo, akaprek kaprek asai klem nangkoklo, thengpi thengphrang kavedet alamthe ke lahenlo. Labangso thengpi chejorje le putangte ilitum asomar aphan kosonsi kachelang ponpo. Arlong chejorje le putangte ilitum asomar ke charli nangkokji, cho nangkokji, epok dokok. Voreng avarsai ave, kechoklem avarsai ave, labangso pen apotsi arlong sitame jor nangkoklo, sangti sitame jor nangkoklo, thengpi sitame chejor nangkoklo. Ilitum adet ahavar ke sampridang asonsi mandetlo. Sampridang asonsi mandetlo nonke. Ilitum adet ke ser anglong kali nonke, thangta avedetlo. Kopi apot? Ilitum voreng avarsai avedet. Council kachari atum sitame Karbi atum aphan ke mention ponpe, hala tangka kipi atum aphansi, halatum aphansi pirong. Nang la ana tangka nangpinon, anke nang sakori longpo. Halatum aphansi pirong. Bang akhei ke lake, bang tangka kedotang, ilitum Karbi akhei ke keduk det atum. Tangka avedet apotsi ili so Karbi atum ke sakori ta cholong thekthedetlo, voreng avarsai ta long thekthedetlo. Interview endun sitame endun naklo, TET pass ta pass naklo, kepurhi ongdung sitame ong naklo, purhi ra sitame ale avedetlo. Pi apot pulote ilitum council keja atum kechokche pen apotsi, nonke ilitum anglong ahavar ke thengpi tame chejor nangkoklo, arlong tame chejor nangkoklo, longle sitame chejor nangkoklo. Kopi apot pulotangte voreng avarsai kavedet pen ajoksi lapuson plang nangkoklo. Ilitum adet ke nonke sampridanglo. Lahenlo korte lapen ingjir atum, ilitum ahavar aphan kacheraikomji aphan pulotangte, ilitum kethek kere atum voreng avarsai kelong atum dukpik nangji. Voreng avarsai longlo le putangte ilitum ahem athengpi sitame seppo, habit athengpi sitame seppo. Athema voreng avarsai dokok lake halabangso athengpi kejorji akam avedetlo. Halabangso asangti kejorji akam avedetlo. Halabangso arlong kejorji akam avedetlo. Pi apot? Voreng avarsai dokok lake. Voreng avarsai jongsi dolo pute, ilitum akaprek akarbar keklemji akam ase ave. Bonta voreng avarsai avedet apotsi ilitum ahavar ke thengpi thengphrang ta ikdetlo. Arlong ta avedetlo. Sangti sitame avedetlo. Nonke chejor nangkoklo. Itum asomar charli nangkokji, ipok dokok cho nangkokji apot, thang avarsai sitame avedet apotsi lahai choklem nangkoklo. Lasi labangso pen kejokji aphan ake Karbi Anglong keja, council keja, CM, EM pu atum sitame nanglitum aphan choningrilo. Karbi akhei aphan chinghon ponra voreng avarsai kipi ponji aphan nanglitum aphan choningrilo. Anke itum ahavar angbong halabangso athengpi thengphrang, arlong, sangti sitame ilitum chejor jokplotpo. Lahenlo korte lapen ingjir, lapen kadokave atum aphan sitame neli nanglitum aphan kepachini alamthe